पूछो पंडित जोशी, मेरा राम मिलन कद होसी। बाजिंद जी संत हुया सज्जना। जन्म्या जणा हाथ बतायो जणा कयो, भाई ई टाबर ने कोई मरियोड़ी चीज दिखाई दी ना तो साधु बण जी। कयो बतावां ही कोनी। बाजिंद जी ने कई साल तक सज्जना मांयने राख्या। अब बाजिंद जी 18 साल का, 19 साल का होया जणा बात भूल गया हगळा ही। एक दिन बाजिंद जी मैल ऊं बारे निकळिया और संतों ने लिखा है, होणहार बलवान कर्म गति न्यारी, हो लिख दिया विधाता ने लेख टळे नहीं टाळी। बाजिंद जी मैल ऊं बारे निकळिया तो एक ऊंट मरियोड़ो पड़ियो, 50 लोग भेळा हुयोड़ा। बाजिंद जी जार पूछ्यो, रे भाई अठे कांई है? भेळा कीकर हुया? एक बाबो आयके कयो, ऊंट मर गयो। अब बाजिंद जी रो कदे नाम कोनी हुण्योड़ो, मरे और वो कियां है? बाजिंद जी जार ऊंट कानी देखे, कयो इंरा पग ही ठीक लागे, इंरी पूंछ ही ठीक लागे, इंरो मूंडो ही ठीक लागे, पेट ही ठीक है, मरियो रूं कियां है? नख चख तो बिगड़्या नहीं, लोग केवे ऊंट है मुआ। ऐसा शब्द सुण के बाजिंद को इचरज हुआ। बाबा ने जार पूछ्यो दूसरा ने, बाबा म्हारे हमज में कीं बैठी कोनी। लोग केवे ओ ऊंट मर गयो, इंरा पग ठीक है, इंरो मूंडो ठीक है, इंरा कान ठीक है, ओ मरियो कनूं है? बाबो हमजदार हो, कयो रे गेला। अरे चलणे वाळी चीज थी, चला गया सैलानी सुआ, मुआ ऊंट को देख के बाजिंद को इचरज आया। बाजिंद जी का रूं खड़ा होगा बाबा। बाबो कयो रे गेला, इंरा पग ही ठीक है रे, कान ही ठीक है रे, मूंडो ठीक है, मांयने चलाऊण आळो वो डल्लो और वो जातो रियो। वो तो खोखो पड़ियो, कोई इंने ले ना, कोई इंने ले। बाजिंद जी कयो, जणा बाबा, ओ एक दिन खोखो आपणो इयां ही पड़ियो रही? कयो, होळा आना। आया सोही जावसी रे राजा रंक फकीर, एक सिंहासन चढ़ चले, एक बंध्या जावे जंजीर। ऊग्या सोई आंथसी रे, फूले सो कुमळाई, चिणिया देवळ गिर पड़े, जलमे जको ही मर जाई। बाजिंद जी कयो, जणा ई राज की पोशाक रे मांयने कांई, अब भगवान की भक्ति करां, राज की पोशाक फाड़ फेंक दी। बे बाजिंद जी भगवान का भजन करिया। बाजिंदा गोवा ऊंट को, लोग केवे सब मुआ, नख चख तो कछु बिगड़्या नहीं, बाजिंद को इचरज हुआ। चलणे वाळी चीज थी, चला गया सैलानी सुआ, करी तपस्या जोर की मौत काळ से डर के। ए लगनी का मार्ग और है भाई रे, लगे चोट काळजे में। लगनी सज्जना केड़ी होणी, लगनी एकदम हाव चौकी तरे होणी। कयो एक बाई ही जकी रा पतिदेव कोई कई साल ऊं पाछा गांव आया, बा रोटियां बणावे ही, रोटियां बणावे ही, जणा बा हाथ आटा ऊं भरिया'र, बीने कोई कह दियो कि थारा पतिदेव आवे। अब बा राजी हुई, हाथ आटा ऊं भरिया'र पतिदेव के हामी, आज म्हारा कोई 10 साल ऊं पतिदेव घरे आ रिया है। अब गांव रे मांयने सज्जना, गळी रे मांयने कोई मुसलमान नमाज पढ़े हो, ऊंचो नीचो हुवे, अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर। बा दे दड़ा मांयने बींरे मोरां माथे पग देर निकळी है। मुसलमान एकदम उठ्यो, म्हारा माथे पग देऊण आळी आ कुण है? अब बीने दौड़ती देखी, रुक बाई रुक, तने शर्म कोनी, तू म्हारा माथे पग दे दियो, हूँ नमाज पढ़े हो। बा कयो, देख भाई, कणा दियो हूँ थारा माथे पग? कयो, अबार दियो नी? देख भाई, हूँ तो देखियो कोई लकड़ो है। अब सज्जना बीने रीस आई, मन में विचार करियो, तने शर्म कोनी आवे? आज मिनखां तने लकड़ा दीखे? कि हाची बात बताऊं भाई, मेरी ये लगन थी ना, वो मेरे पति रे मांयने ही। हे भाई, ये मेरी लगन ही, हाची बात बताऊं, ये लगन मेरी पति रे मांयने ही। जरां तू ऊंचो नीचो वो म्हारो पग लाग्यो तो तू मने लकड़े के समान नजर आयो। तू ही भाई नमाज पढ़े हो, थारी लगन अल्लाह रे मांयने होती तो म्हारले पग रो थने ध्यान पड़तो कोनी, तू नमाज कोन पढ़े, तू लुटे हो। हैं? ऐसी लगन है, हैं? गुरां से लगन लगाओ मेरा भाई, लगन लगाया बिना काळ नहीं डरपे, ओ जीव जावेला एक दिन परले में। आपां होचां गुरु महाराज को शरणो ले लियो, विश्वास राखणो पड़ी। भगवान भूखा, मेरो सांवरो भूखो है भाव को, कोनी देखे आचार विचार, भाव देखे बठई। द्वापर युग रे मांयने आपां होचां के महाराज के 10 रुपया का मखाणा चढ़ाया अर एक भाई चढ़ा रियो 500 रुपया का पेड़ा, ईरो मतलब महाराज ईंरी ज्यादा सहाय करी। नहीं, भगवान देखे भाव। द्वापर युग के अंदर याद करो, दुर्योधन मैल रे मांयने कृष्ण भगवान वास्ते अनेक मिठाइयां बणाई, अनेक मिठाइयां बणाई। लाडू, घेवर, खुरमा, बर्फी, पूड़ियां, पेड़ा, कंद कली, दही बड़ा, दाल, दड़मिया, रोटा, फलका, चावल मांई मिली, सीरा, समुंदी, खाजा, लपसी और खिचड़ी पुरस धरी, खीर, खांड, मगद, मालपो, हाडी तीन आंटा की जलेबी तैयार करी। भांत भांत की सब्जियां, मेथी, बथुआ, मूला, कोला, पेठा, तरू, ग्वार फली, काचर, केर, करेली, भिंडी, टिंडा, बैंगण, मोठ फली, चंदलियो, दाल चणा की, दाल ककड़ी, दाल बालोल फली, भटकणिया, मूला, पाना, गोभी, सांगरी, खाटो, सोग फली। तो ई दुर्योधन की गिरे कोनी टली। क्यों? भगवान के प्रति भाव कोनो। भगवान ने कियो, उमर में गोजरियां का फारोट्या फोड़िया कानूड़ा, एड़ो भोजन थने कठे हाथ आई। भगवान ने कह्यो, जा दुर्योधन, मैं तेरे घरे नहीं जीमूं। भगवान, इतनी मेवा मिठाई छोड़ जाओ कठे? कियो, भगत विदुर के घरे। बठ जाओ? भगवान कियो, बिल्कुल। कियो, थे भी भाव रा ई हो? भगवान कियो, बिल्कुल, मैं भाव रो ई भूखा हूं, मैं भोजन का भूखा नहीं हूं। भगवान दुर्योधन की मेवा मिठाई छोड़ सजना जार विदुर जी के केला का छूंतका अर हाग रोटी खाई है। ऐसा ये भगवान का प्रेम रखो सजना। प्रेम न वाड़ी नीपजे और प्रेम न हाट बिकाय। जे प्रेम हाटां बिके तो सिर साटे। सजना, संगति करो संतां री रे, कांई नुगरां सूं प्रीत, नुगरो ले जावे नारगी बंदा, संत मिलावे राम। संत मिलावे राम, ज्ञान री जाजां चाढ़े, दे अपणा उपदेश ई नारगी ऊं बायर काढ़े। मंगल गिरी यूं कहत है, अमर बसावे धाम, संगति करो संतां री भाई, कांई नुगरे। संतां री संगत करो, क्योंकि अच्छा का संगत करां, अच्छा को नतीजो अच्छो है रे, भूंडा रो नतीजो। नुगरे आदमी की कदी संगत नहीं करणी। कोई सजना ऊंदरो हो, कादे रे मांयने पड़ियो, ध्यान लगा सुणज्यो। ऊंदरो कादे रे मांयने पड़ियो, सर्दी को मौसम हो, हंस और हंसणी को जोड़ो आकाश में उड़्यो। हंसणी हंस राजा ने कह्यो, हंस राजा, ओ ऊंदरो मर जाई, इने पूंछ पकड़ते बारे काढ़ो। अब हंस भी ऊंदरे को पूंछ पकड़ बारे काढ़ियो, पण ऊंदरे ने होश आयो को, सर्दी को मौसम हो, ठरग्यो। हंसणी कह्यो, हंस राजा, ओ ऊंदरो ठर गयो है। थे इरे ऊपर बैठो 20 एक मिनट, इने गरमास हुई, पांख्यां रो ओटो रही, तो पछे आपां अठूं चालां। अब सजना, हंस भी ऊंदरे रे ऊपर बैठो, 20 एक मिनट गरमास बापरी, ऊंदरे ने आयो होश, इरे होश आते ही ऊंदरो तो आपणो काम चालू कर दियो। क्योंके कुबधी नर ना सुधरे सौ संतों के संग, मूंज भिजोवो गंग में पण बा रेवे तंग री तंग। ऊंदरो आपड़ो काम चालू, हंस का पांखड़ा कतर दिया। हंस एकदम उडण कोशिश करी तो आगे पांखड़ा ही कट्योड़ा। हंसणी कह्यो, कांई हुयो? के होणे कांई, आपां नुगरे की संगत कर ली। अब कांई करां? हंसणी कह्यो, उडीजे है कोनी, हूं थारे वास्ते मोती चुग लाऊं। अर भगवान की कृपा ऊं थारा पांख सही हुई पछे आपां चालां। राम जी राम राम। अब देखो, हंसणी बठूं गई, हंस री आंख्यां रे मांयने आंसू आया। दूसरो हंस और हंसणी को जोड़ो आकाश में उड़्यो, मन में विचार करियो के आपां रा बिरादरी का लागे, वो बड़ो दुखी है, इने दुख पूछां रे कांई हुयो। जणा वो दूसरो हंस और हंसणी को जोड़ो आर पूछ्यो, उमड़ा कुमड़ा क्यों बैठा, क्यों बैठा चांच टिकाई, कांई थारो जोड़ो बीछड़्यो, कांई सरवर गया सुकाई? इयां क्यों बैठा हो? जोड़ो बिछड़ गयो? कियो, नहीं। समुद्र सुकाई गयो? कियो, नहीं। तो आप आंख रे मांयने पाणी, इयां कियां बैठा हो? हंस कहियो, एक बात है। के कांई? नहीं म्हारो जोड़ो बीछड़्यो रे, नहीं समंदर गया सुकाय। नुगरे की संगत करी, जणा पंख लिया कटाई। नहीं म्हारो जोड़ो बीछड़ियो, नहीं सरवर गया सुकाई, नुगरे की संगत करी जणा मैं पंख लिया कटाई। जणा के भाई संगति करजो संतां री तो भाई कांई नुगरे सूं।